Ragazzi, disponetele con arte. Deve sembrare che qui dentro siamo abituati a tenere i fiori sempre freschi. Mamma, ma non è meglio che addobbiamo la stanza con festoni, strisce filanti, palloncini colorati? No, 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 troppo zaurdo. Qua, Mariuccia. Mettilo là. Nienti palli, nienti palloncini e nienti. Avanti, vidi c'ha fari. Gertrude, senti, Gertrude, veni ccà, veni ccà. Chi c'è, papà? Ti vulissi diri na cosa, io stanotte ntisi sgrusciu. A mia nun mi leva nuddu da testa ca ccà intra ci sunnu i spiriti. Va beni, va beni. Chistu ci mancava. Iu ca già sugnu tutta, non sacciu comu pigghiata. Nonno, nonno, v'haiu dittu 100.000 voti ca stu giradischi non si tocca, uffa! Ma perché ô scuru non gira stu cosu? Camina, ca luci. Va bene, va bene. Mariuccia, senti, na cosa t'ha diri, veni ccà, figghiu miu. Chi c'è, nonno? Io stanotte ntisi sgrusciu. Ccà intra ci sunnu i spiriti. Eh, sì, sì, nonno. Dai, Filippo, veni ccà, ti accumpagnu iu fora. Ma dico, ma chisti sono cose che ci interessano, va. Avanti, va. Carusi, gioventù. Filippo, hai preparato sta canzoncina pû papà? No, no, non ho avuto tempo. E in pratica ho dovuto scegliere i dischi, andare a portare gli inviti. Quindi accattari i ciuri, non ho avuto tempo, va. Oh, ma com'è ca quannu ti dumannu na cosa iu nun hai mai, mai tempu, mai? Su ti l'ussi dumannatu dda facciazza di zita ca ci hai, a st'ura. Mamma, ti proibisco di parlare così di Lucietta. Ih, ca sulu nzamai si scozzola tutta. Eh sì, sì, voi litigate, intanto papà sta per arrivare. Ih, ma non vorrei che iddu... Ma no, non può essere, troppo presto. Può essere. No, no, troppo presto. Cammelina, forza. Pronte, pronte, videmu. Tuttu un coppu d'occhio. Signora. Eh? C'è a signorina Calorina. E allura? Na fazzu trasiri. E perché? Ancora no sacciu, non l'haiu caputu. Chissà o s'u scudaru, anzi, dici, u cervellu, o avi u cervellu quantu stugnu, sceglisti. Avanti, falla trasiri, tu megghiu ci l'hai stu cervellu, avanti, passamu. No sacciu. E chi nô sapi? Prego, trasiti. Cara signora Gertrude. Oh, disturba? Ma che c'entra? Lei qua dentro fa sempre piacere, come sta? Caro Siddi, buonasera. Buonasera, signorina Calorina. Uh, ma quanti ciuri, ma che c'è, qualche festa? Veramente sì, ma non perché lei vede i fiori, perché sai, in questa casa i fiori fetono. Ih, mia zita, ca ci avi ddu beddu jardinu. Ah, precisiamo, questi fiori non sono del giardino, che li abbiamo fatti portare dal più meglio fioraio di Catania, chi ci pari. Ah, ho capito! Stasira c'è l'appuntamentu di matrimoniu di Mariuzza. Ah, mia zita, oggi profumu di ciuri e domani sorriso di bimbi. Fora strata, signorina, fora strata. Non su pi Mariuzza. No. Per me niente fiori. Ma allura pi cu sunu? Per il vecchio. Muriu u vecchiu, mischinu, comu fu? Ma chi capiu? Per il vecchio, per il mio... Ah, per mio marito, già, oggi fa 50 anni, il suo cinquantesimo compleanno. Ah, sì? Sì, sì. M'immagino allura chi festa granni ca ci sarà. E comu sarà cuntentu u cavaleri. E scusati, ma ci sarannu tanti invitati nta sta festa? No, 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 soltantamente pochi intimi, il sindaco, suo figlio Lino, sua nipote Lucietta, pochi. U sinnicu! Ci sarà u sinnicu! Giuseppe Mattaconi! Eh sì, è un intimo amico di famiglia. E veni sempri ccà. È di casa. Oh, mia zita, comu u veni a truvari finu a casa? Iu invece pi vidillu m'haiu a suppurtari tutti li riunioni dû cunsigghiu cumunali. E a quantu cosi tinti ca ci ni escinu, di tutti i culura, sapi? Latru, disonestu, mbrugghiuni, farabuttu! E iddu mischinu non si merita tutti sti cosi. E ogni parola tinta ca ci ni escinu pi mia è na spina azziccata nta u me cuori. Za, za, za. Ih, a chiddu c'haiu caputu, lei avi un debuli per il sindaco. No, ma chi va dicennu? Assolutamente. Vabbè, iu dicu, chi mali c'è? È un beddu cristianu, iè vidu, appoi l'occhi ci stannu sgriddannu di fora. Ma chi c'entra? E parrassi a leggiu, ci su i carusi. Ah, e perché non si spiegava prima? Picciriddi, andate a controllare chi fannu ddabbanna. Va bene. Bene. Arrivederci, signorina Calorina. Arrivederci, caro Siddi. Arrivederci. Arrivederci. Allura mi cuntassi. Ih, ma nenti, chi c'è a cuntari. E poi, non mi facissi affruntari, ca iu sugnu ancora comu na picciridda. Ma si vidi. Vabbè, perché s'affruntari, chi mali c'è su avi un debuli ppu sinnicu, non s'u merita? Ah, chissu è autru. E allura? Ebbene sì! Haiu na simpatia ppu sinnicu! È accussì masculu, accussì fucusu, ca non pozzu fari a menu di trimari tutta appena u viru, u sinnicu. Sì, allora sulu appena ci sentu u sindaco, il sindaco, il signor sindaco. Oh! Sindaco, non m'u dicissi cchiù, non m'u dicissi cchiù. Ma scusari, sti trimulizzi, sti mpazzimenti, non l'aveva pû farmacista? Mi passau, signuruzza, mi passau. Anzi, m'a fici passari iddu stissu. Quannu trasii nâ farmacia p'accattarimi pinnuli pi dormiri a notti. E allura? U sapi, iu di quant'avi ca morsi a bonarmuzza dâ mamma e ristai sula, soffru di nsonnia, va, non pozzu pigghiari suonnu, smaniu tutta. U dutturi veramenti mi dissi ca maritannumi mi passanu tutti cosi, mi passanu. E allura pinsatici. Ah, perciò, comu ci stava dicennu, trasii nâ farmacia, e iddu tuttu primurusu, gentili. Ah, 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 picchì su veru gentleman. Ca quali, signuruzza? Iè inveci vastasu di prima qualità. U farmacista? Sì. U sapi chi fici? Chi fici? Pigghiau na scatula di ciucculattini e mi uffriu. Spatu cu Sampigna, ma è gentile pi daveru, ma... Gentile? Com'eranu? Eranu purgativi! Ca arrivannu a casa pi chianari ddi quattru scali, già m'a visti cu Diu! E di tannu in poi non vosi vidiri cchiù lu futusu! E u preturi non ci faceva a corti, magari... Ma lassassi stari, ca sugnu sfuttunata. Cu non ci passa, non ci cridi. Dici ca non ci piacevanu i personi anziani. Ma lei non mi pari tanta anziana. Ma chi capiu? Iu era anziana? Allora cui? A mamma era anziana. Ah. Quantu campava idda, mischina. A putevu mannari ô spiziu? Certo, certo, ma il sindaco si è dichiarato, corrisponde alla sua simpatia? Si dichiarau, sì o no? Dichiaratu veru e propriu ancora no. Ma lui... Però mi ha fatto capire ca iu non ci sugnu indifferenti. Ma chi voli, un picciuttazzu di chiddu pò ristari indifferenti di frunti a ma frischizza e a ma giniusità? No pi essiri modesta, ma la mia pelle, chidda cchiù nascosta, iè vellutata comu a scoccia dô prucuopu. E poi sugnu un bocciolo che aspetta solo di essere raccolto. E vedemu cu s'u campa. E poi geniusa non ci sugnu, signuruzza? Lei è una bella quarantasettenne. Vabbè, bella no, u sacciu ca non sugnu bedda, ma geniusa sì, però. Signorina, ora m'hata scusari, picchì iu ê dari l'ultimi disposizioni dda banna a donna Rosa nâ cucina. Permettete. Ni videmu dumani, n'autru jornu, a porta è sempre aperta. Signuruzza, pirdunatimi su sugnu sfacciata. Chi c'è? Ma viditi, lei pi mia è statu comu na matri. Ah, na matri? Sì. Ci semu ca iu sugnu 3 anni cchiù nica, na matri. Comu na soru, vuleva diri. Ora ci semu, tanti. Lei m'ha fari un favuri rossu. M'ha invitari macari a mia nni sta festa. Signorina, n'atra vota cu tuttu cori, ma stasira semu propriu a quattru e u babbu. E cu mia facemu cincu e a babba. Non pò essiri, signorina, n'atra vota. Signuruzza, non mi fari passari na mala nuttata. Ma picchì passari na mala nuttata? Ca iu mi canusciu, mi verrannu gli incubi, m'aumintirà a mania, a pressioni, tutti cosi, pensannu ca iddu è ccà, a du passi di mia, e iu sula sula, in quel letto troppo grande e troppo freddo. Ih, e comu sta facennu, va? Senta, signorina, ma ci a levamu cu stu picciu, ah? È invitata magari lei, per favore. Daveru m'u dici? Daveru, daveru. La pozzu baciari, la pozzu baciari? No, no, come se l'abbia fatto. Ah. Ah, allora vado a cambiarmi e poi torno. Ah, na cosa, na cosa, signuruzza. Ma lei che cosa mi consiglia? Un abito lungo da cocktail? Ma lei è una buongustaia, faccia lei. U sapi chi fazzu? Mi mettu na bedda gonna curta di chidda ca s'usanu ora e na camicetta di seta bianca pura, accussì paru cchiù carusidda, chi dici? Ca iu mi pozzu pirmettiri, iu ammi l'haiu ritti comu na cannila, perciò a minigonna ci sta. Chi dici? Io le consiglierei un abito più lungo, sembrerà più seria, poi faccia lei. Eh, accussì dici lei. Bih, ca havi ragiuni. Non vorrei ca poi di mia si nnamurassi u figghiu inveci dô patri. Certu, u figghiu è beddu picciottu, ma pi mia è tanticchiedda nicu. Signorina, si sa canciari, ca poi quannu è tuttu prontu a mannamu a chiamari, va bene? Sì, avanti, allora campitamu. Arrivederci, arrivederci. Arrivederci. Non vorrei ca si innamorassi u figlio inveci dô patri. Ah, povera signorina Colorina, mi fa una pena. Ma sintisti, a scimmia pilusa? Mi vuleva fari concorrenza, mi vuleva fari. Iè, Calinu, ci è Tanico, allura era capaci ca ci faceva a jatta morta davanti. Ma picchì, chi ci voi diri? Ci avevo un paro di anni, ah, vidisti? Se voleva mettere a me d'accordo. Ma se lava tutte sta tecchimate. Avanti, va, vediamo se ci... Carusi, mi pari ca u vistu chianari. Tinemuni pronti, tinemuni pronti. Mi raccumannu, ah? Tu currennu, currennu, avanti, a musica, a musica, Filippo! Un attimo, un attimo. Ma su pari ca è addummisciutu stu carusu. Un attimo, un attimo, un attimo. Nacati! Ancora? Siamo pronti? Nacati, ti dissi, ca mi pari ca u vistu. Pronta, Mariuzza, videmu. Già, buonasera, geloso, se con gli altri parlo, questo. Non essere furioso se con gli altri parlo e rap. Con te, con te, con te, che sei la mia passione, io parlo. Non puteva essiri altrimenti, va. Sta casa è diventata un manicomiu. Guarda comu s'annacanu, va, guarda. Pari ca hannu i pulici ncoddu. Ma come, che sei solito semifreddo? Ma lasciali sfogari i poveri figli, chi vuleva, balsamati comu a tia? Menu mali ca pigghiannu di mia e da bonarmuzza dâ mamma. Guarda chi discursu, ah, guarda chi discursu. A l'ebica mia na matri di famigghia era na persona seria. Guarda chi c'è ccà, guarda. Sei peggio dell'uomo delle caverne. La vita oggi è fatta di movimento, caro mio, di ritmo. E peggio pi cu resta arretu. Ai nostri tempi, però. Oh, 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 ai nostri tempi. Ai tuoi tempi, che vuoi dire, caro mio? Ricordati che quando tu avevi 20 anni, io ancora ero una picciridda. Sono più vicina a questa generazione che a quella tua. Vadda chi discussi ca ci su ccà, va. Vadda, vadda chi s'ha sentiri diri unu dâ matri dê so figghi. Ma, comunque. Caro mio, Sì? 50 anni non li ho fatti mica io. Per arrivare a st'età, n'ha passare acqua sotto il mulino. Ah, chista è veramente grossa. Guardate, una vecchia ca si senti cchiù carusa dei so figli. Oh, basta, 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 idda ci cuppa. Levicci manu prima ca diventa acitu, cu su na cara, avanti, basta, levicci manu. Ma quantu sei antipaticu. Ma chi ti visti quannu maritai a tia? Ragiuni aveva ma matruzza. Chi ci vidi a stu trunzu misu additta, ancora iu non l'haiu caputu. Carusi, basta, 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 ca u papà è stancu. Oh, stuta sta musica tu. Filì. Oh, stuta sta musica. Ah, dopu na jurnata di travagghiu. Mariuccia, va, senti, va pigghiami i pantofuli e a pipa, annachiti. Pi stasira non può essere. Ma comu non può essiri? Ma comu, ciao babbu? Cu sì tu, bedda matri, chi c'è? Ma cu sì? Bedda matruzza, non canusciu cchiù. Cu sì tu, u masculu, a fimmina, cu sì? O te su combinau. Cu sì tu? Ma naturalmente il tuo caro discendente, caro babbo, mille di questi giorni, auguri! Grazie, grazie. Tanti auguri a te! Corriamo! Tanti auguri a te! Acceleramu! Ma che acceleramu? Tanti auguri, caro babbo! Tanti auguri a te! Bravo! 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 Basta, basta. Basta, basta, ti dissi. Avanti, basta ca ora mi furria la testa. Annacativi. Mariuccia, fai chiddu ca ti dissi, va pigghiami sta pipa e... Non può essere, non può essere per stasera. Avai, chi significa, Gertrude? Se ti dico accussì, vuol dire ca c'è bellu motivu. Levicci manu, non cuminciari chî to soliti bullittini, Mariuccia. Va, avanti, forza. Va pigghiami sti cosi. Se ti dissi accussì, vuol diri ca è di sta manera. Da quannu è morta la povera nonna, u babbu s'a pigghia troppu comoda. Ragiuni havi ta figghiu. Di quant'havi ca muriu a bonarmuzza di mamà, tu ti stai approfittannu troppu assai. Iu non mi stai approfittannu propriu di nenti. Videmu chi mali c'è ca un cristianu dopu un travagghiu arriva in casa sua e si metti un pocu in libertà. Avanti. Ma picchì? Chi vulevi diri? Ca a bonarmuzza ti teneva attaccatu? Iu non vogliu diri nienti. Sulu ca cu ta matri ccà intra, e chi è, t'u scuddasti ca non si puteva mancu fumari? Oh, badamu comu parramu, ah, e stamu attenti ca si ci manca di rispettu. Sì, a bonarmuzza, dda santarmuzza di ta matruzza. Va bene, av'a moriri cent'anni prima. Insomma. Insomma. I ta figghi ti ficiru a festa. A festa? E chi divintai santu ca mi vulevanu fari a festa? Chi fu? Ma che antipaticu, ma che lisciu! Vogghiu diri, ti ficiunu invitati pi fistiggiariti. Pi favuri, pi favureddu, su propriu mi vuliti fistiggiari, itivinni. Lassatimi sulu, 'n paci, tranquillu, non mi stunati a testa, itivinni, itivinni ô cinema. Stasira fannu un beddu film, chiddu dô scimiu, chiddu dô King Kong. Itivillu a vidiri tranquilli. Avanti, ma vai, iu mi movu sulu. Ma vai, papà, papà, ti prego, ma vai, ma va, ma va. Oh, babbu ci sì tu! E poi quali fussiru sti festeggiamenti? Ma verranno pochissimissime persone, va, quattro amici. Haiu dittu di no. Ma dai, papà, papà, dai, che festeggiati, si Oramai è troppu tardi, inviti già spediti, anzi, fa cuntu ca stannu arrivannu i mmitati. Ô solitu to. A festa a priparasti cu pi vuautri, u festeggiatu avissi a ghessiri iu. Ca va beni, facemu pazienza, vuol diri ca ô cinema ci vaiu iu. Celestino! Vidi che il sindaco si offende. Ca quannu si offenni ca si nni va a Sant'Affiu. Avanti. Ecco, vidi, tu pi sta fissazioni di vuliri fari a fimmina di classi, iu festa non vogghiu fatta. E invece sì, picchì il sindaco sicuramenti sta vinennu e poi si offende, noi non ci putemu diri. Oh! E su pipiti ancora non mi fari attariari. Ca va beni, tantu la vinci sempri tu. Quasi a dui ti va a canciari. Ma io ho messo il vestitino nuovo, Lino ancora non me l'ha visto. E mancu t'u vidi. Avanti, o canciti ddocu, o leviti. Ma poi, ma sì vistutu di sta manera? Avanti, va, e tu n'autru, a specie di furiaru. O leviti sti cauzi vecchi, forza. Ma papà, ma non sono vecchi. Sono blue jeans. Blu chi? Blue jeans. Fanno tanta moda. Fanno tanto schifo. Ah, va. Avanti, va, vatinni, forza. Eh sì, sì, tu non puoi capire, sei troppo antiquato, va, va bene. Eh sì, sì, sugnu antiquatu, avanti, va, pi com'ora ti va a canciari. Ragiuni havi ta figghiu, sì arretratu. Quannu na cosa s'ha diri, s'ha diri. Carusi, itivi a canciari, avanti, forza. Sì, mamma, ma ora io che mi metto? Mettiti chidda ca t'accattai l'autru jornu. E io? Tu vidi chi ti cummini, ca cchiù sciulurutu ca sì non puoi essiri. Zoccu è gghiè mittitivi, zoccu è gghiè, basta ca vi livati sti cosi, bene. Avanti, o vestiti macari tu. E picchì, sugnu nudu? Ah, gioia mia, vulevu diri, o canciti. Sicuramente il sindaco verrà in abito da sera in doppio petto. Ma pi mia pò viniri macari in pigiama. Ma su mi vuliti, iu sugnu accussì. Sì n'antiquariu, ecco chiddu ca sì. Ragiuni, ragiuni hai, mugghieri. Sta casa è addivintata un museu. Tu, per esempiu, sì na mummia egiziana. To figghia pari na pupa di a vitrina e ddu 'mbecilli di ta figghiu pari a persunificazioni di Peppi Nappa. Giustu? Ma chi c'entra? Ma chi vuol diri un museu? Chi stai vulennu diri? Nun ti staiu capennu. Ma comu? Su iu sugnu l'antiquariu, vuatri siti i pezzi rari dô museu. È ovviu. Ca parra comu ti nsignau ta matri, gnuranti. Avanti. Io sono stata educata in collegio, caro mio. Ah, ô cummittu, autru ca culleggiu. Nel più meglio collegio di Acireale, senza offesa pi nuddu. Si senti l'educazioni ca ti nsignaru nta ssu culleggiu. Idda ci cuppa, disgraziata. E senti, ma fu nta ssu culleggiu ca ti nsignaru ca i figghi si chiamanu proli, eh? Comu dici sempri, i proli, i proli. Inveci nuatri ci avemu un prolu e na prola, e iu sugnu u proluni. Ma quantu sei antipaticu, benedettu Diu. Ma lisciu e antipaticu. E scunchiudutu, mentri ca ci semu, ci abbiamu macari. L'antiquariu è chiddu ca vinni cosi vecchi. Iu simmai pozzu essiri antiquatu. E va bene, pigghiai l'abisi. L'abisi? Chi pigghiasti? L'abisi. L'abisi? E c'a scriviri cu l'abisi? Volevo dire, fici un pocu di confusioni, ma Giuzza Santa. Senti, Gertrude, fai na cosa. Quannu parri cu mia, parra potabili. Quannu poi veni ddu gnurantuni dô sinnucu, siti dâ stissa razza, parra comu voi, tantu tutti e dui vi capiti. È scunchiudutu, sì, ma... A propositu di scunchiuduti, c'è qualche autru nvitatu a parti u sinnucu? A signorina Carolina. N'autru beddu pezzu d'antiquariatu. E Lino, il figlio del sindaco. Sua Maestà il principe ereditario. Bene, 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 e così sumbottu a tutti e dui stasera. Ma picchì Lino non è beddu carusu, non è beddu partitu? E poi è innamoratu di Mariuccia, ma comu, iu non vidu l'ura. Tu non vidi l'ura, iu inveci stu matrimoniu l'haiu ccà, supra u stomucu. Ecco. Senti, ma prima o poi il sindaco si sbottona. E che casomai che si riabbottona. Avanti, picchì a mia stu matrimoniu non mi cunvinci. Oh, cara mia, cara mia, cara mia, cara mia, non c'è chiù ta matri ca ti difenni. Ora ccà intra cumannu iu. Oh. Iu di tia non m'ha spagnatu mai. Pi ma figghia ci voli beddu picciottu, beddu, riccu e malandrinu, di cui a gghiessiri nnamurata e di chi ci pò stari a latu, caru miu. A sdunghiti ora. Senti, fai priparari n'autru postu a tavula allura. Picchì? E picchì stavi mannannu a chiamari a Ciccinu Balata? Chi, chi, chi? Chi, chi, chi? Tu a chiddu nvitasti? Tu ccà intra chiddu non ci metti pedi, picchì iu aceddi di malauguriu na ma casa non nni vogghiu, caru miu. E picchì u russu di Balata addivintau ora n'aceddu? E di malauguriu sparti, ccà intra non vogghiu. E inveci tu, tu sumbotti, tu sumbotti, comu t'attrondu iu, e mi sumbottu u sinnucu, perciò. Ma si malu cristianu, tintu! Sì, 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 sì. Carmelina! U cavalieri ha chiamatu. Sì, t'haiu chiamatu. Ma picchì t'avvicini accussì assai? No, Carmelina? Sacciu. E allura, senti na cosa, vai ô quintu pianu e vai a chiamari Ciccinu Balata, u prufussuri, mi raccumannu, portulu cu tia. Mi raccumannu, ci dici, è invitatu a cena dal Celestino Morabito. Va bene? Avanti, vai, annati. A signura mi dissi ca haiu a balari a cucina, haiu a spolverari, haiu a cucinari, haiu a fari tantu cosi. No sacciu quantu cosi haiu a fari. Senti, cu cumanna ccà intra? Chistu u sacciu. Ah, e allura? Prima cumannava a bonarma di sa soggira, e ora so mugghieri, u sacciu. Avanti, Carmelina! Va, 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 fai chiddu ca ti dissi, forza! Arrivederci. Avanti! Disgraziata! Sta cammarera a licenziu, a licenziu! Ma senti tu poi, Are? Chistu sarà ddu mbecillu dô sinnucu. Ddu mbecillu dô sinnucu sarà. Iddi su nvitaru e iddi ci va rapunu. Pò stari arreri a porta. Oh, chi c'è? Cavalieri, c'è u sinnucu. E chi voli? No fazzu trasiri. Iu all'ariu russu, iu tignusu, iu non fazzu trasiri. Vai beni, Carmelina, non fari trasiri a nuddu docu. Falli entrare, falli entrare. Arrivederci. Arrivederci. Vado io, vado io, mamma. Scusami, dai che arrivavo. Comu mi cuduriai. Arrivau, arrivau u Presidente dâ Repubblica cu tuttu u seguitu. Ma io me ne vado dda banna. Pi, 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 pi. Muoviti docu, Celestino! Vidi ca ti fazzu vidiri chi erba si fannu i scupi a tia stasira. Signora Gertrude, i miei omaggi. Lei sempre fresca come una rosa di maggio. E lei, signor sindaco, è sempre troppo galante. Cavaliere, tanti auguri. Grazie. Uccellino! Come stai? Signora, buonasera. Uccellino! Uccellino, uccellino. Come stai, Luce? Benvenuta. Salve, signora, ma io mi chiamo Lucy. Ma mi vogliono chiamare chiù fini e si chiamano Lucy. Cavaliere, buon compleanno. Auguri. Grazie, grazie. Signora Gertrude, la ringrazio per l'invito, ma sa, ci ha colto di sorpresa e non abbiamo avuto il tempo di un piccolo pensierino per il cavaliere, sa, ma ci deve perdonare. Cosa ha detto, scusi? No, niente, dico che me l'immaginavo che fosse stato colto di sorpresa e che quindi non ha potuto pensare a... Vabbè. Signora, sono mortificato, mi creda, mortificato. Ma che dice lei, signor sindaco? Il vero regalo per mio marito è che lei ci sia degnato di accettare il nostro invito. Grazie, grazie. È vero, Celeste? Sì, veru è, ma non mi chiamari Celeste. Ma come, ti ho chiamato in italiano? Signor sindaco. Sì, mi dica. Non è più bello assai Celeste? Oh, sì, sa di cielo. E io voglio sapere di terra. Simpatico. Ma non ci dasse retta, lui è sempre come a Bastiano al contrario. E piuttosto non si aspettasse stasera cose all'ingrosso. No, al dettaglio si aspettasse. Una cenetta in famiglia, quello che ci farà mangiare donna Rosa, ha preparato una ricetta particolare. Sì. Tondina con la ceporlata. Cosa? Traduco.